Ciang gualzawhpih Topa tawh lungdam ko hang. I khuaia na siasa mahmah ngei maw tawh guai ngaih i sa hia? Ngaih mahmah i maw tawh. Khuaia makaihsak pa Suan No le khangnote khempeuh khatvei khutbet pahtawina pia lai dih ni guaite. Amen. Topa na mimal kim zatsak semsem ta hen. Tuni-in ah hiah lungdam kohna khat gen nuam ing. In tuni-in ah Nipi Sial ahi zongin ah, siapa birthday a ding a kihel ahi, diakdeuh in ah hi taka pak hoih mahmah hong suansak Nu Lun Dim le Nu San Nu te ahi zong, tua khit tak ciangin ah Khuai Meivak a kipan hih decoration idea te maw tawh hong bawlsak ahi, nuamnuam birthday cake Mary te ahi zongin khangno teng, ciangin ah worship team te a kipan, tua khit ciangin ah Nipi Sial a bulletin hong bawlsak San Lun ahi zongin, tuni-in ah hiah bulan ciang kipiakhia media te, a kuamah peuh guai i pahtawina khutbetna pet phot dih ni guai. Amen. Topa in thupha hong pia ta hen. Keimah mimal in zong kam khat kam nih pulaksak un. Siapa pen ka tanlang tan khat kum in ah amau pen bawlung siam selected na Falam ah hong zin ci hi. In kei pen thei, tua lai in ah ka khua theih cil lam ci ni maw, tanlang kineu mahmah lai in ah, taktak ciang ko inn ah hong tungin a bawlung suihna bawngbi hiam a puan hiam khat hi zaw in ah, letsong ah hong pia in ah, tua pen nuam, citaka nuam kei ve kei pen. In tua pen ka ngaihsut tak ciangin ah, tua lai tanlang tan khat hi in ah, amah pen bawlung sui, mi minthang, lasa siam hi ta hi ve. Ahi zong tunin Topa hoihna tawh cinglo taklopi hi ta le tunin Pasian na semkhawm thei dingin ah hih munah maw tawh ZBCM Tulsa pawlpi ah hong omkhawmsak thei cih mawk pen kei a dingin ah hamphat angtang huai sa lua mahmah ing. Topa tawh lungdam ka ko a, siapa tawh zong lungdamna ka ko hi. Tua bek tham loin ah Pasian i hong gawmna nupa ka suah theih nadingin ah hong letthat siapa zong hi a, ka khasia zong ahih manin, tuate tungah zong nakpi takin ah lungdamna pulak nuam ing. Siapa, Sia Nuai zong amaute innkuan tungah lungdamna ka ko nuam hi. Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Lungdam hang ei. Guai, tu ciangciang nuam i sa hia? Tuni-in ah i hunte pen kicing mahmah zihziah hi. Mata den ciangin an lim mahmah kine kha ding ahih manin ah patau kei vo. Bawng tampi tak le vok tampi tak kigo ci ziau ni. Thei khin dei ciau maw. Nasa takin ah den ciang nasa bevek na ding maw. Tua den na kiging un. Khai le guai tu-in ah hunpi lam a pai ding hi ta hang ei, na kiging ta uh hia? Ei, siapa zong kiging ta hi. Tu-in ah eite lakah hanthawnna hong pulak ding i siapa Reverend Ngo Thang i muak nadingin ah i vekin ah dingto phot ni la. Tua ciangin ah Shalom i cih le tua zah, Hallelujah i cih le tua zah, cihte pawl maw tawh theihsa i tak ciangin ah tuni-a lenglang paite letsong pia dih ni. Khat, nih, thum, Shalom. Shalom. Khut beng ziahziah. Amen. Tun Hallelujah ci ni, khat, nih, thum. Hallelujah. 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 Ngai penpen. Hallelujah. Amen. Tu-in ah eite lakah hong hanthawn ding ahi a tapa Sia Thang Boi le Kha Siangtho khutbetna tawh muak ziahziah ding a, aman tu-in hong cih masiah tu lo ding hi hang. Khut beng ziahziah. Aman hun a tawp dong a deih bangin ah hong zang ta hen. Lungdam ei lei, tu kik ni ei maw. Nuamsa hang ei, nguai. Topa in thupha hong pia in ah, Pasian hoihna hangin tunin ei teng hih tangah a kimukhawm i hih manin ah, khatvei kei ka hun ka pai man ah ka omna mun man hi. Pasian ta, Pasian tanu ka hi hi. Mi thupi ka hi hi ci-in ah i vekin ah khatvei awngkhawm ni ei. Khat, thum vei ta maw. Khat, nih, thum. Ka omna mun man hi. Khut Khuado, ke pan kik ding. Ka omna mun man hi, ka omna mun man hi, ka omna mun man hi ci ding maw. Khat, nih, thum. Ka omna mun man hi, ka omna mun man hi, ka omna mun man hi. Khut beng ziahziah ni ei maw. Pasian ta, pasalte'n Pasian ta, numeite'n Pasian tanu ka hi hi ci-in ah awng ziahziah ni ei. Pasian ta ka hi hi. Pasian ta ka hi hi. Pasian ta ka hi hi. Khut beng ziahziah ni. Mi thupi ka hi hi. Khat, nih, thum. Mi thupi ka hi hi. Mi thupi ka hi hi. Mi thupi ka hi hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. Lungdam. Topa hoihna hangin ah tu zing zingsang nai 4 in ah Arizona Phoenix panin ah hong dingkhia in ah, Topa'n hih lai lungdam maitai takin ah 11 le a lang lianin ah hong tungsak ahih manin ah, vaite nawngkai lo a khualzin gamvahna hong tonpih i biak Topa'n minthanna ngah ta hen. Ka paina Phoenix ahih leh pawlpi pen tulaitakin ah inn 13 pha in ah, a vekpi in lawp cihtakin lawp uh a, en hong nusia Pa Pau ahih leh tatangval bekbek nga nei hi. En ah tanumei khat na nei in ah, amau tulaitakin ah inn nih na nei in, tuteng tawh amau zong tulaitakin ah buaipi a buai hi in ah, ahi zongin ah ei hih lai-ah i siapa birthday ahih manin ah, om nuam lai, amau in zong om leng deih lai ahih hang, tuzingin ah hih lai-ah hong ciah kik thei ka hih manin ah, geelna bangah hong tangtutpih i Topa hi, Topa'n minthanna ngah ta hen. Tuni in ah i lungngaih khop ingin ah Lai Siangtho mun nih hong sim nuam ing in ah, a masa in ah Samuel masa, Samuel masa a lian 7 a neu 12na, Samuel masa a lian 7 a neu 12na le Samuel masa 18, Samuel masa a lian 18 a neu 14na hong sim nuam ing. Samuel masa a lian 7 a neu 12na ah, tua ciangin Samuel in suangtum khat la-in Mizpah le Jeshanah kikal ah phut a, a min Ebenezer a phuak hi. Bang hang hiam cih leh amah in, "Hih in Topa in eite hong huhna teci ahi hi. Hih in Topa in eite hong huhna teci ahi hi." Samuel masa 18, a neu 14. David in a sepna khempeuh ah ama tun hi. Bang hang hiam cih leh Topa in amah ompih hi. David in a sepna khempeuh ama tun hi. Bang hang hiam cih leh Topa in amah ompih hi. Tuni in ah i siapa birthday hi in ah, kum 60 a cinna. Khatvei awngkhawm lai ni ei. Happy birthday siapa ci ngiat dih. Halleluiah. Tua pen salom zah lah hi lo deuh, halleluiah zah lah hi lo deuh, a lai lakah vat, lai vat cingin ah, nga vei cing. Halleluiah. Happy birthday siapa ci in ah i vekpi in ah nga vei awngkhawm ni aw. Khatvei, nihvei, thumvei, livei, ngavei maw. Hai leng uai. Khat, nih, thum. Happy birthday siapa. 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 Khut beng ziahziah ni. Halleluiah. I siapa Topa'n thupha hong pia in ah, hih bangin hun khat lai in ah, a aw i zak ding zong hamsa in ah, ahi zong Topa'n tuni in aw za bek hi lo in ah, kum 60 hong cingsak i Topa hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Topa'n i kikonate hong dawng in, Topa'n hong ompih a, tuni in nang le kei Topa'n hong ompih in, nang le kei thungetna hong dawng i Topa ahi hi. Tua ahih man ka thu masa in ah, i siapa in ah tuni in ah kum 60 cinna ahih manin ah, i siapa ka etteh ngitnget thu pawlkhat a masa in ah hong pulak nuam ing. I siapa ka etteh ngitngetna nambat khatna ah, i siapa ka phak ngiat lohna nambat khatna bang hiam cih leh, hun man ngiat hi. Halleluiah. Meeting khat ahi zong, vai khat ahi zongin dam lo ahih kei a, ahih nak a, a dam liai nak leh a hun lapah a tung i siapa hi. Tua ahih manin kei ka hih zawh loh hangin, etteh tak le etteh hoih a ka neih i siapa hi a, Topa'n nuntak khansauna thupha hong piaksak ta hen. A nihna, i siapa ka etteh mahmah a nihna pen in ah, hehhuai mahmah ta leh a heh ciangin pau nawn lo hi. I heh ciangah i pau pen, ahi ve, bet pang bet hong i tuak pen. I pasal heh thei, i zi heh thei a, i nu heh thei a, i pa heh thei. I tel khit hi napi in i pau teitei, thu i man loh teitei pen satna kituak hi. Ahi zong i siapa ka etteh mahmahna thu nihna in ah vaihawmna khat peuh ahi zongin ah lungkim lohna, a hing dan ama ngaihsut dan khat in thu a pai loh tak ciangin ah pau nawn lo hi. Tunin ute naute, i pau khempeuh a hoih hi tuan lo a, i pau loh manin kilemna a om zawk lam tunin ah i pawlpi sungah Topa in a thakin a na hong sem ta hen. I hawmthawh khempeuh, a kilawm lo khempeuh, i deihna khempeuh danin a pian loh tak ciang pau lo a om theihna zong dai didia omin Topa zia hi zaw ahih manin, tua Topa zia a zui i siapa Topa nuntak khansauna thupha hong piaksak ta hen. A thumna ah ka pulak nop in ah i siapa in ah Pasian it ngiat hi. Halleluiah. Pasian it ngiat. Biakpiakna ahih leh, tu in ah ei hi leng ute naute, nguai an tampipi ne, a kong theih pawlkhat bang ka luna ci, Ka deng uina ci, ka kawng zakna ci, bavak bavak bavak. Nguai, i siapa i dinmun tak ciang tung lecin hih biakinn sungah hong mu lo hi ngei. Tuni in pawlpi mite hong challenge ing. Tua ahih man i siapa in Pasian it ngiat ahih manin, a sih leh zong biakinn sungah si nuam zaw phial a hong pai tantan i siapa hi. Halleluiah. I siapa in Pasian it ngiat ahih manin biakinn sung om nuamsa hi ve aw. Halleluiah. Tunin i nuntakna sungah tunin biakinn sung om nuamsa khol lo a i om khak leh i Pasian it dan zong lungngaihhuai ding hi ci-in tunin hong pulak nuam ing. Tua ahih man i siapa in Pasian it ngiat, Pasian maipha zong ngiat, Pasian hoihnate tel ngiat ahih manin, Pasian biakinn sungah dam lopi mahin hong pai in, dam lopi mahin hih mun hong tungin, dam lopi mah hat lopi mahin hih lai hong tunna in eite thupha hi. Topa minthanna hi ta hen. Tua ahih manin i siapa in Pasian it ahih manin eite sungah Pasian ompihna tampi mu hi hang. Pasian in na lamdang tampi hong pia in, Pasian in khantohna tampi hong pia in, Pasian in a lamdang thupha tampi hong pia. I pawlpi sungah Topa in gualzawhna tampi hong piakna i mu hi. Tua tak ciangin tuni i nuntakna sungah tunin hih thu thum, i siapa ka phat khelh lohna, ama nuntak zia ka etteh hih thu thum hong pulak nuam ing. Tua ahih man hih thu thum sungah Pasian a itna, a hun maanna, haksatna khat, ngaihsutna kibang lo khat a omteh, daitaka, thuaka, pau se lo, phun se lo a a omna in tuni ciang Topa maipha i ngahna hi cih tunin teci hong pang ing. Topa minthanna hi ta hen. Tua ahih man i Lai Siangtho simna Samuel Masa lian 7 a neu 12-na sungah, a beisa lai-in zong i sak ahi, tu ciangciang, tu ciangciang ka Topa in hong ompih ci-in i sak la hi a, Israel mite in kumpi nei nai loin, kumpi ngah nai lo a, Samuel in thukhen a sep laitak hi. Samuel tungtawnin hih 7-na, 8-na, 9-na i simtoh tak ciangin Judah kumpi hong ngen to pan uh a, Pasian piak kumpi hi loin amaute in Pasian tungah a deih uh kumpi ngen ahih manin Saul a kipiakna mu hi hang. Hih Samuel 7-na sung i et tak ciangin Samuel in Pasian nasem, kamsang sem lah hi ei, thukhen mangpi lah sem ei, a gam sung pen biakna makai, Pasian aw a za mite in, Pasian nasemte in a makaih hun laitak hi Judah gam sungah. Tua ahih man amaute in gal hong nei in, gal hong neih tak uh teh limtakin thu ngenin, amaute in Pasian liansakin, Pasian aw ngai-in, Pasian hopih in, Pasian tungah kiko-in, Topa tungah nasiatakin hong kiko tak uh ciangin, hih lai-a i Lai Siangtho sungah na lungsim khempeuh uh tawh Topa lamah a kiheikik na hih uh leh note lak panin gamdang pasiante Astarot milim koihkhia-in Topa lamah na lungsim uh ngat unla, ama na bek sem un. Tua hileh amah in Filistiate khut sung panin note hong honkhia ding hi. Pasian in aw tawh hopih, amaute in zong thungetna kitasam loin thu hong ngenin, Samuel tungah amaute gal pen Filistiate hi-in, hih lai-ah a kibia milim pen in Pasian in Astarot ahi hi. Pasian ahi lo mite bia, Pasian ahi lo milim bia. Tua ahih manin amaute in gal in hong neihtak uh ciang Filistiate in hong dotak ciangin, hih Lai Siangtho simna Samuel Masa lian 7 a neu 9 panin i simtak ciangin, amaute in gal nei napi-in tua a galte do masa loin biakpiakna pia masa hi. Halleluiah. Nu le pate, tuni-in i lungkhamna a omteh tuni-in Pasian tungah biakpiakna a pia dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua lungtang hong guan ngiat ta hen. Pasian in i nuntakna sungah amah tungah biakpiakna, meihal biakna ahi zongin, phatna pahtawina ahi zongin, amah tungah lungdam ko biakpiakna, gal nei napi-in amaute in lungdam ko hithiat in, meihal biakpiakna pia hithiat uh hi. Tuni-in i nuntakna sungah lungkhamna, lungzinna tampi tak, natna satnate tu laitakin gal bangin, na bilte in gal bangin hong en in, na leibate in gal bangin hong en in, na na le sepna ah gal bangin tampi takin hong en laitakin, tuni-in Pasian tungah lungdam ko inla biakpiakna pia zaw in. Halleluiah. Samuel in biakpiakna hong piaktak ciang, hong piak khittak ciangin bang thu hong piang hiam cihleh, Filistiate in aw za in, tua awpi in amaute hawlkhia a, gal do lohsa in Samuel le a mite in gualzawhna ngah uh hi. Topa minthang ta hen. Tua ahih man biakpiakna sungah, meihal biakna sungah, phatna sungah, Topa pahtawina sungah gualzawhna om lam tuni-in i Lai Siangtho in ci hi. Amaute in lungkhamhuai galte nei, kumpi makai zong nei nai lo hi napi-in, a gal om lam tel napi uh in, galte a lauhuai lam tel napi-in, a gal do loin Pasian tungah biakpiakna pia ahih manin, a galte uh do lohsa in aw lianpi in galte hawlkhia hi. Halleluiah. Tuni-in na lungkhamna, na lungzinna i Topa in hong hawlkhiatsak ta hen. Na biakpiakna i Topa in hong sang ta hen. Na pahtawina i Topa in hong sang ngiat ta hen. Tua inah na mailamah haksatna mualpi a kinsak ding i Topa hi. Ute naute, en kinsak zo lo hi hang. Ahi hang i Topa in kinsak thei hi. I Topa in hawlkhia thei hi. I Topa in awtuam zang thei lel hi. I Topa in galhiam dang nei lel hi. I Topa in sep theih dan nilan nei lel hi, ute naute. Nang bekin phisian sawm ken, Topa tungah biakpiakna pia in. Halleluiah. Tua ahih manin hih lai-ah, tua ciangin Samuel in suangtum khat la-in Mizpah le Jeshanah kikalah phut a, a min Ebenezer phuak hi. Bang hang hiam cihleh amah in, hih in Topa in eite hong huhna teci ahi hi. A beisa in thu nakpi takin i ngen a, a beisa in Topa tungah khitui tawh i kiko a, a beisa in Topa aw hong nusia ken ci-in i thungetnate Topa in hong dawng a, tuni-in ah i siapa tung pan natnate lakhia ta hi. Halleluiah. Khut beng ni, Topa pahtawi ni. Amen. I siapa tung bek pan natna a lakhia i Pasian hi lo a, nang tung panin ah zong natna a lakhia nuam i Topa ahi hi. Hong damsak nuam i Topa ahi hi. Nang hong hatsak nuam i Topa ahi hi. Na thanemna thei a hong thahatsak nuam i Topa ahi hi. Tuni-in ute naute, meihal biakpiakna i pia hiam? Pasian tungah pahtawina na pia hiam? Pasian tungah lungdam na ko hiam? Lungdam kohna hi. A beisa 2015 lai-in ah biakinn ngah khin hi ci-in ah lungdam a kote pen hai cih takah a hai lo ZBCM-te hi. Halleluiah. Khut beng ni, Topa pahtawi ni. Ngah nai lo, Topa tungah lungdam ko in, sial khat ngo. Nguai, ci le sanna khaihuai hi ve. Ahi hang Topa in a ni a hun hong cin ciangin, hih Lai Siangtho mah bangin Topa in tu ciangciang huhna teci ngah hi ci-in teci pang ding hi hang. Amen. Biakinn huang lei sawm hanga tu laitakin eka 20 hi-in a mun pen hia teng hi-in ah a sum pen a lang piak sawm hanga, kum nih sungin nang le kei hanciamin piak sawm hanga, ahi hang ken ka upna ah kum khat le a lang sungah pia khin ning ci-a ka thungetna hi. Halleluiah. Tua i piak khit tak ciangin ute naute, nang sum na neih loh hang, nang sum tampi na ngah loh hang, huan nguai na neih loh hang, i Topa hau ahih manin ah 4.4 million tawh biakinn lam ding hi hang. Halleluiah. Tua ni ciangin tuni-a kum 60 cinna lungdam i koh mah bangin, tua ni ciangin i Topa huhna teci hi ci-in ah eite in pulakin Topa hoihna simkhawm ding hi hang. Tua dingin Topa nuntak khansauna thupha hong pia ta hen. Tua dingin i Topa thupha hong pia ngiat ta hen. Na upna khan inla Topa sungah nungta ding hi hang cih tuni-in ah kizawn nuam hang. A nihna Lai Siangtho i simna ah Samuel masa 18-na sungah David in ah a sepna peuh ah ama tun hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in amah ompih hi. Halleluiah. Tunin Pasian ompihna nang nong ngah a, ken kong ngah a, i pawlpi in i ngahna ka ahih leh ma a tun dingte hi hang. Tukum pen Korin tu nihna a lian 9 a neu 6 panin ah 8-na sung bulphuh in ah piakkhiat kum ci hi hang. Piakkhiat kum ahih manin na hun, na neihsa, na ngaihsutna, na lungsim nong piakkhiat kul hi. Tuate sungah tuni-in Pasian i maipha i muh a, Pasian ompihna i ngah nak leh i ma kitun lel ding a, ei tut hi loin ama tut hi lel ding hi. Halleluiah. Ute naute, ei tha suang lo ding hi hang. Ahi zong thu ngen ding, Topa maipha zong ding, Topa liansak ding, Pasian tungah biakpiakna pia ding. Tua leh aman hong zawhpih ding hi lel hi. Tua ahih manin i kipiak theihna tuni-in ah volunteer bek ahi zongin Pasian mai-ah Asia, tuni-in ah Asia thu hong pulak nuam ing. Ei pawlpi pen tuni-in ah hih lai-ah om ih manin mi i muak dan tawm cilik khat hong pulak nuam ing. Mi i muak tak ciangin ah i mi muak ding i tavuan pen parking panin ah hih biakinn sung ciang hi. Ei pen in ah vei khat ciangin ah i pawlpi khan zong ut, mi zong kikhop ing, zong ut hi napi hangin khatvei ciang mi khat peuh hong kikhawm leh parking bang pan mu leng, eh, hiate vai nei hinte maw, hong kikhawm didih ci hi thiat hiam? Tu-in ah pawlpi mite in i kipiak theih kum, piakkhiat kum ah tuni-in i pumpi pia in ah mi hong kikhawm thak i muhna ka, ei pawlpi mite ahi zongin i muhna ka ahih leh, ei, nang hong kikhawm maw ci-in ah va nohsia ding hi hang. Halleluiah. Hih mai panin tutna awng lel ei, hua lai na tu un ci loin a ban pan manin ah paipih in, tutna a nguan dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua bek tham lo, tu kum sung piakkhiat kum ah i maitaina kipiakhia ding hi hang. Halleluiah. Hai le, na taklam a te na en inla, na maitaina nong suaktasak hi na ci un nguai. A ci nuam lo bang om lai vial hi ve. I hong sawl zong ci nuam lo lai ih teh, na inn vuah na ci tuan het lo na hi uh maw? Limtakin ci lel un, biakinn sung hi lel hi. Tua man i maitaina i Pasian a dingin i biakpiakna khatin tu kum sung tuat ding hi hang. Oi, nang hong kikhawm maw, hai le nguai. Maitaina kei a hi ngiat kei ci dingin a khut lam sin vua le. I nuntakna sungah i maitai thei lo i cihte hangin ah i lung a dam ciang, mi khatin i deih khat hong sepsak ciang a maitai lo om lo hi a ngei nguai. Maitai ngiat hi a. Tua man tu kum piakkhiat kum ah a masa pen i hun, a nihna ah i maitaina tawh piakhia a, hih volunteer ciang i sepna ah, i pawlpi a dingin hih volunteer i sepna sungah mite muakin maipha piakkhiatna zang ding hi hang. I pasal hong ciah ciang maipha tawh muak ding hi hang, nupite. Ei, ci-in ah i phone bek tawh san lung hi hang. Nupite, a man hong pulak keng hing. I hun hong dawm tuan lo hi ngei mawngmawng. Nupite ka zakna khatah hih lai i tun tungin ciai ve, nupite inah hong kithawisak hi ci, papi khat in hong kithawisak inah, zingsang sim nai 4 bang, i kuan leh zong nai 4 hong kithawisak in. Ciangin ah i susia teng bawlsak inah lo kuansak hi ciai. A hiang kum 3 bang i phak ciangin ah, kei na lum mai toi nangmah na tho mai o ci inah, pasalte bek thosak ta hi ciai. Kum 5 hong cin toh tak ciangin ah, na thawh ciangin ah tui na hon teh tawm bekin hong in, hong phawng hi, hong ihmusak thei lo hi, ci leleu hi ci. I sen pen khang to hathat, khang to hathat. In, ciangin ah kum 7 bang hong tun tak ciangin ah, ei, na nasep inn na tun ciang an na huan o, ci hi ciai ve. Hai le ute naute, tuni in i nuntakna sungah Topa'n thupha hong pia mah hi. Ei pen a nuam dadeuh manawh hih manin ah, i pasalte'n a nuam lo dadeuh a manawh hiam? Ei pen a nuam dadeuh lam manawh hih manin ah, i zite'n a nuam lo dadeuh lam a manawh hiam? Tunin na pasal tungah, na tate tungah i maitaina bek e piakkhiat theih hi lo ahi hiam? Tua ahih manin Samuel in ama tun a, Ebenezer ci-in a phuah mah bangin le, David in a Pasian it ngiatin a sepna peuh a ama tun a, ahihna khempeuh a matutna pen Pasian a it man ahi hi. Tua ahih manin Pasian it a ahih leh mite tungah zong maitaina pia zo ding hang a, mite tungah zong i hun hawm zo ding hang a, biakpiaknate sungah zong kel zo ding hi hang. Tua ahih manin tuni in hih lai-ah i omna, hih ciang i tunna i Topa hang bek hi. I vekpi-in a dingto ni. Worship-te hong kahto hen la, music-te hong kahto un la, phatna sa ni. Ute naute, tu-in ah na dinna panin Topa hoihna na lungngai in la, ute naute, i siapa in Topa a it mahmah manin tuni in i pawlpi Topa'n thupha hong pia a, tuni in ah ama i Pasian maipha ngahna hangin tuni ciang i pawlpi sungah hih bangin gualzawhna tampi mu i hih leh, tuni in nang zong Pasian hong it lecin na innkuan sungah gualzawhna tampi a mu ding na hi hi. Nang zong Pasian limtakin hong zong lecin na company ah metna omin, na company panin gualzawhna, khasum khanna a ngah ding na hi hi. Hih ciang na tunna pen nang hang hi lo-in ah, i Pasian in a deihna khat om ahih manin hih lai hong tun ahi hi. Tua ahih manin ute naute, la i sak sungin ah na lungsim sungah a suah leh a mai-ah hong pai in la, aw Topa, hih ciang ka tunna, hih America sang hoih pen ah ka kahna, ka nu in Pasian a it man ahi ve, ka pu in Pasian a it man ahi ve, aw ka pa in Pasian a it man ahi ve, ka nu in Pasian a it man hi zen a, kei zon zawh hang pha nai lo hi Topa, ci-in ah Topa mai-ah kiapingin ah tuni in ah hong sam ing. Zing ciang a hun a ding kithei lo ahih manin tuni in hih ciang hong tun Topa tungah lungdam i kohna, biakpiakna in na mailam gualzawhna hi ta hi. Topa mai-ah na lungsim ki-ap a, na kipiakkhiat a, a mai-ah Topa na sem nuam a, na pulakna in na mailam a mualpite, haksatnate, natnate, satnate a hawlkhia hi ta hi. Tuni in nang i Topa in nang tungah na hong sem nuam a, i Topa in a hoihna tawh teci Ebenezer na nuntakna sungah tawntung in hong musak nuam a, amah na itna hangin na sepna ah na matutna pen Topa hang a man hong hisak nuam ahih manin na lungsim ah suan leh hih lai sak sung a mai-ah hong pai in la, Topa maipha zong khawm ni. Hih ciang tung ding a gualzo ding i sanggamte, hauhna phatna, hauhna phatna, sum le paila nei lo in la, sum le paila nei lo in la, pilna siamna tawh hih ciang tung tung ding hi leh, pilna siamna tawh hih ciang tung tung ding hi leh, mite mai-ah a gualzo ding kilawm kei ve. Topa, nangma hoihna hangin hih ciang tung kahih manun tu ciangciang Ebenezer Pasian na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Ka innkuan uh hong cidamsak Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Na phuhsa na pawlpi hong thahatsak Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. O ka pastor pa uh siapa Sia Kamangte innkuan sungah nat le sat tampi om mah taleh damna tawh hong laihsak a, tu ciangciang hong huh Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa ka nasepnate uhah Topa ka matutnate un nangma minthanna hi ta hen. Siamang hong kahto in nek le dawn adingin a thungetna le thupha piakna hong neihsakin tua tawh i hunte zawhbawlin nek le dawnte maingat ding hi hang. Topa hoihna lungngai in thungetna sam ni. Vanglian Topa Pasian, tunin nangmah na hoihnate hangin ah hih laitakah na tate hong kaikhawm kikin nangmah i bawl ni siangthote hong zangsak kik Topa na min kong pahtawi uh hi. Tunin Topa Pasian siapa nangman thupha nong piaksak a, leitungah Topa Pasian kum 60 ciang hong tonpih Topa na hi a, a khualzinna ah Topa Pasian khatvei le Topa nopna om dinga, khatvei le Topa Pasian hamsatna dahna kahna tampitak om kha thei ding. Himah taleh Topa tuate kantan in tunin Topa ama suahna kum 60 a cinna ciang hong kalsuanpih Topa na min kong pahtawi uh hi. Thupha hong piaksak inla Topa khansauna, leitungah Topa nangmah thupha sangin Topa Pasian sep ding bawl ding masuan tampi om laite a sem zo bawl zo dinginah thahatna muibutna hong piaksak lai ta in. Tunin Topa Pasian amaute inah hih kum 60 cinna birthday ah Topa Pasian pawlpi mite itna tawh an hong vakin hong luikhiat an kuangte Jesu min thupha ka pia uh hi. Na tate adingin Topa Pasian sepna bawlna daupai lawhcinna hi henla pumpi taksa kha mahmah damna hatna a ngahna hong suaksak ta in. Hih an kuang hangin Topa Pasian pawlpi sungah na vangliatnate hong musak inla nangmah thuphate ka sanna hong suaksak ta in. A ne a dawn na tate tungah Topa Pasian pumpi taksa kha adin cidamna thakhauhna le na gualzawhna nangmah kithuahpihna an kuang hong suaksak ta in. Jesu min tawh thupha pia in ka zangkhawm ding uh hi Topa. Nangmah in Topa hih ka zaltak cianginah a lamdang takin Topa siapate innkuan le pawlpi mahmah nong makaihna nong lamlahna thupha nong suahsak ding le tunin ka zak uh kammal a om mah banginah Ebenezer Pasian na hihna gualzawhna mualsuangte ka phuh theih nading uh nangmah mah Pasian ah hong nei a, nangmah hong tel mimal khat ciat ka suah theih nadingun tuninah nangmah it a nangmah bia dinga hong paikhawm mimal khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna thupha kote it tawp loin hong it bek tham loinah a nuntakna piakhia a a sit hong tan i Topa Jesu hong hehpihna le a tawntungin kote tawh kikhawlkhawmin kote lam hong lak tawntung hong makaih tawntung Kha Siangtho lamlahna thupha in hih lai-a hong paikhawm mimal khempeuh tungah tu le a tawntungin nopna le daupai lawhcin gualzawhna hong omsak tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei, Topa in mimalkim thupha hong piaksak ta hen o.